Ia noa te faʻaotiraʻa tā ʻoutou i faʻahapa ia Steve. E, nā mua roa haʻapāpū tātou, e ʻere ʻo Steve noa tei topahia atu teie mau faʻautuʻaraʻa, e? Tē vai atu ra te tahi mau taʻata. Mau faʻaoti mai te tōmite i hiʻopoʻa te mau haereraʻa ʻohipa tā mātou i faʻahaere mai. E tāpeʻa hoʻi e te faʻaotiraʻa, e topahia atu ra 15 miniti i niʻa te mau, i niʻa ia Steve. ʻO vai atu Super ʻAito nō teie matahiti? Teie matahiti ʻo Taʻaroa i te haere mai te parau mātāmua. Mai te ʻoe, e, deuxième, Kevin Ba, e? Hōroʻahia atu te tāpura, ʻaore rā, ia ʻoutou ra, Kevin. Pāpū ra ʻo Taʻaroa. Pāpū maitaʻi ʻo Taʻaroa. E aha tāna i fānaʻo? Te vāhi faʻahiahia roa. ʻO niuniu mai hoʻi Taʻaroa, i tōna hinaʻaro 500 mille à Steve. ʻO ʻite ʻōna ʻo Steve. Teie, ʻua hape ra. Teie, te faʻaotiraʻa te tōmite, te taʻatoʻaraʻa o te moni terā e piti nā rē mātāmua, e ʻō roa, e ʻōpere nā roto te mau tāʻatiraʻa hūmamero nō te fenua nei, e pae rātou. Tāʻatiraʻa e fānaʻo teie moni, i ʻō noa, 710 tautini farāni. Tā mātou e ʻōpere atu teie mahana pae. Ia rātou. E nō te aha ʻoutou i faʻaoti ai ia Steve te hitu taʻata, e, nō te mea e ʻere ana ʻōna tā ʻoutou i faʻaoti ai? ʻAita, tā Steve, te hape ʻo Steve e ʻo Damas, tei rāpae rātou te reni faʻarevaraʻa. Te ʻōtiʻa, e nē, te ʻōtiʻa i tuʻuhia hōʻē reva, ʻua ʻite rātou te reva, faʻaʻore rātou teie ʻōtiʻa. Tō rātou te reira tiʻamāraʻa, teie rā, ʻia moʻa hoʻi ia ʻoe te mau atoʻa e nehenehe e topa mai niʻa ʻoe. Te vāhi atoʻa ra e piti o tā ʻoutou faʻautuʻa, i terā, i terā ua e hoe faʻahou i teie matahiti i muri nei. Te reira, te reira, e ʻahuru pae, e hoa tāua, vau tei tāpeʻahia mai nā te hoeraʻa ʻaito, vau paʻi e te tiʻa ia ʻoe, te hoe atoʻa e tiʻa ra. Te reira, te reira piti nā taʻata, e ʻōpanihia rāua te ʻaito 2020. I te vāhi ʻo rāua tā ʻoutou i ʻōpani ia hoe, faʻaoruhia. Manaʻo vau te reira i tō rātou manaʻo tō te pō, e ʻaito vau, e nā tātou paʻi e haʻatura ana. Te faʻatura atu ra te, faʻatura atoʻa mai ra te faʻanahonahoraʻa. E nē, ʻua ʻite tātou ia hoʻi nā te vāhi, ia hoʻi te vā, rātou nō. E pau tā ʻoe e parau haere i muri, te haere nō ture muri. Tōna auraʻa Super ʻAito i mua, i mua nei, haʻapaʻari, haʻapaʻari faʻahou atu ā ʻoutou ture. Mai te ʻore e hōroʻa i te piriaro, ʻaore rā e te parau nō te, E, te reira mau faʻanahoraʻa, nehenehe e haere mai nō te mea. ʻUa ʻite atoʻa hoʻi mau taʻata, haere nō mai te piriaro, e tiʻa paʻi hoʻi. Teie. Te auraʻa, ʻua tuʻu na mai te piriaro, teie ia ʻoe te reni faʻarevaraʻa. Teie, te reira mau faʻanahonahoraʻa, nehenehe e haʻamaitaʻi atu ā te faʻanahoraʻa o te hoeraʻa. Hiʻopoʻaraʻa atoʻa i te ea o te taʻata hoe. Hōʻē te reira reni hopeʻa i roto tō mātou feruriraʻa, tei roto tō, e, ia. ʻIa hiʻo te ao taʻatoʻa nō mai ia tātou, e, nā ʻō atoʻa ra paha rātou, ā. Te tupu atoʻa ra paha te tahi mau ʻohipa huru ʻē i ʻō tātou, e. Nā reira te reira te fā.